Aha, mbatangiriire muno abali naitwe saaha zinu aha TV West. Amabara gange ninyowe Kamwine Rebecca. Habwa hati bampaire empaako, nanye mpikire muno mu Fort, bampa Amooti. So, nanye ndi Amooti. Nsemereirwe muno kurora ngu esaaha zinu kandi bahikire aha TV West. Ndi mu irwarro lya Buhinga. Buhinga ni irwarro erikooto eriri mu Fort Portal, kandi ririmu departments nyingi muno, muno. Kwonka hati ntayayiire unit ey'abantu abaineho obuzibu aha mutwe yabo, rundi medical unit. Nimwo ndi, kandi ninja kuba nindora abantu batali bamu na bamu, abantu abaine obulemeezi aha bwonko bwabo, na buli kimu kyona. Ninyenda batugambire bingi, bingi ebikukwata ha bwomeezi bwabo, n'ebindi bingi. Ekikuru guma naitwe, tugende munda turebe ebindi ebi batwiniire. Nkutangiriire kuba naiwe kiro kinu ha program yaitu. Thank you. Amabara gawe nigo? Kabuma Rosemary. Ate empaako yawe? Akiiki. Nyowe ni Amooti. Amooti. Akiiki, oli ota hati Akiiki? Oli kurungi? Owanyu ni nka? Kanyawara. Kibale National Park. Niyo okubeera? National Park aho? Nimutuura haihi na Kibale National Park, Kanyawara. Kanyawara. Oine abazaire baawe boona? Nkamanyaho omu, bamweta Musinguzi. Kandi mama waawe, toramusangireho? Mama wange, aka mama wange, kanyina mama wange niwe akalikiza. Baitu nanyowe owamu, eyange nali nina ondiijo, nibakora ku majaani. Ba mama bange. Nimanyaho omu. Nimanya nuwe Grace. Toramurozireho? Kasaija. Nkabaroraho buli. Hati bakagamba nje ndole. So kuba hataliyo bantu, ebyabaireho oruhi orwa gombora na gombora. Nanyowe tinkehandikisa, kuba nyizire kuhandikirwa kunu. Kuhandika ki? Mu ndangamuntu. Kandi tata wawe ali nka? Tata wange ow'oku taliyo. Ali nka? Musinguzi nuwe? Musinguzi ogu. Nuwe tata wawe? Musinguzi David. Nuwe tata wawe? Natuura nka? Ali Kanyanswera village. Nuho tuli, Kicweka village. Ebi byaro naho bali. Okasomaho? Okakoma omu kyakanga? B5. Ekyakuihire mu isomero niki? Nkarwara omutwe. Bakandoga. Nansoma Kicweka. Namara bantebwaho. Dad wange owa kunu yateera esimu, banyihayo. Nuwe ogu baija kuntambirra oku. Nakya, naba muntu. Baitu kakuba ningenda mpaka right, bandoga, kakuba nabaga oku, kubanza wa kabiri. Nooha akurogere? Baana b'esukuru. Tokumanya mabara gaabo? Nimanya omwalimu wenka nuwe ali Balinda. Okatandika ota okurwara? Omutwe ogu gwonka gwabaga nigunduma. Baitu hati ekyabaireho, omutima nigunduma muno, nimpwerekera, nimpwerekera, omutima ogu. Timanya ekirumu. Kugenda kunsusa mu kantu, kuba nibantwara omu batambizi naho busamu. Timanya ekiroho ekikuntalibaniza. Nyowe nkuleka kuba ntunga ekizibu, ntekereza kuzibu. Ebitekerezo byange birukamu, nakyo kyenkana kyokuleka nindwara. Oine emyaka engaha? Saaha zinu? 24. Nkazarwa 84, okwikumi na kumu, 15. Nyine 24. 24 old. Nukwe nanka 84 nubwo nazairwe. 84, hati oine emyaka 30 na engaha? Na 94. Ningabizamu nizo natungire munsi. Okazarwa 94. Habwokuba 84, hati kwo oli mukazi mukuru, kwo oli myaka 30. Okukora ntakyakurra oku, bakyakuntwara nyowe. Nobu nohika muka nosanga bantwara. Baba bakukutwara? Bantu baija kuntwara nyine ebi ngenda kukora. N'oku nyine ebi mbaire ninkora. Oine okukora biki? Banyaruzururu. B'ekinyumba ekikundu eky'ekisitoni. Nombaire ndi. Obaire nokora mirimo ki? Kibuli. Obaire nokorayo mirimo ki? Abakupangisa mu bisoke. Kuteekamu abakozi abatarumu. Byona na kalani, babindekera nyenka. Namazire narwara nabireka. Twabireka batuta mu nkomo. Bakatusibaho. Babasibira ki? Bakasesa itwena bakatusibirayo. Babasibira ki? Twabaga tuli hanu turora police izire. Netutwara, batwaraga mu nkomo. Namazire kuzaara omwana wange ogu, batandika enkomo. Akyali nabwo atakakuzire, nikyo kimu. So, ku waherize, waija waswerwaho? Okaswerwaho? Aliyo bampaire, baitu akarwara. Oh, arwaire. Ise w'omwana akarwara, narugireyo. Ondi ou bampaire akafa, twamara kumuziika. Titukumanya amarogo. N'amarogo maingi. Kyali kyo narugayo. Yarwara ki? Akakwata obukwatwa, yafa. Akarwaire okuguru kuti, kuzimbire ngu kutya ekintu. Bagamba polio. Kwija kusanga omwana yali nansoborora, nsanga bigumire. Eri kansa. Bali batagimanyire, kansa niyo ekurumira mu kati, ekurumira mu skeleton, omu magufa gufa omu bones. Nabasoboliire bagamba, "We, hati mubimanyire, nono naija nawe nikyo kimu." Ngu oburwaire kansa bukabaita kuzibu. Nagamba, "Kandole, haliyo n'ondi nsigara arwaire wa kansa, arwara. N'abandi abakazi n'abakuru bagenda kansa." Hati omwana ali nka? Omwana asigaire Kasese. Asigaire wa maama wange. Ba maama itwe abo basatu. Hasigaire mbere nabanza. Okwaherize wakoma mwana omu? Niwampakiire ogu okubanza maama wange. Okwaherize wakoma mwana omu, obu okazaarayo ondi? Bakangamba ngu nyine obukule bwa buhasa. Ngu harumu obukule bundi. Nka? Harumu enda. Baitu nyowe ningamba obundi busobo. Oine abaana bangaha? Nyine obwana bubiri. Buli nkaha hati kiro kinu? Akamu kali oku, akamu Kasese. Oku hali oha? Hali Akojo. Kali owoha? Ngainganaho. Kali owoha? Kali owa taata wawe. Taata we. Mukaaka we. Kaha, abo abaana boona ba musaija omu? Oku omu na kuli. Oku omusaija oku aine ebizibu bye nawe. Nkamaze kurugayo. Ekyakwihireyo kiki? Bakagamba ngu hantu hanaku. Ngu nanye nswerwa hantu hanaku. Omuka nukwo bagizire. Hati kana kuli na nikyo kimu. Na hantu hanaku tinkuswerwamu. Bakanyangirra. Ekyo kyonka nikyo kyakuzibiire? Nyegume wa maama wange. Kaleka nayerekya. Hakuba nambika kutangana, nsanga ntangana ebisarani bisa bisa. Nayerekya. Oli nawe aliyo nkamuzaara omuka, zigati. Nabateraho okubanza ngu bakaruga kunu, tibatalija kuswera. Kwagamba ngu nyowe ninjuza toyi zaabu tukuzaara abandi. Nitwagukule burugamu. Nandi kufa planning y'emyezi egi, emyaka egi. 3. Naingiramu kandi kya emyezi egi 3. Hati kuyabihwamu, nga ntakatamu gandi. Kanabe nk'okwezi nk'oku. Baitu erinya eri akaba atakahoire nangezeho. Yali nakyaburwayo. Baitu nabwo nobiha, kanazaaraga. Niburugamu nk'omuntu nomurora. Hati haro accident, ab'oruganda banyesamba. Nga abaana nk'abo abo. Puu, murugamu. Puu, murugamu, n'obundi bwa bansamba emirundi egi esatu. Hati ange gwaku, gwakana. Omuki? Nubwo obulema, obulema bwange bw'omunda. Obuki? Obulema. Omunda tikandi harumu ki? Nubwo bulema nyine obwonka. Accident. Bakatungako accident? N'ekihuka kyanduma okuguru oku nakwo. Accident wakitungire nkaha? Oku Kasese byona oku. Mu motoka, muka? Ndi omuka. Nabyo nabitungire byona. Then waba ota? Natandika kwejanjaba nyenka. Nayeyamba, nizo zinu nkwirukira hose. Zonka zanyamba. Nagendaga tinkubagambira. Hati nobagambira ki? Ngenda nyenka, tikubagambira, nokubara batukopeseze. Omazire bwire bwingana ki orwaire ogu mu ndwara y'omutwe? Endwara y'omutwe ngagirwara hati nkana. Kandi mu P4, P3, ninkora exam ekya 1. Tamu ezo isatu eki, haziyo narwara. N'okusoma nikyo kyandemiire, naleka. Kwihaho eki balengereho, bampaga epapura, nkorra omuka. Bindakora nibanyongererraho. N'obu mbaire ndi Buganda, nanye ningura ekitabu, ningarukamu, nimbihandiika. Nyenka mpora. Mu English nali ndi muzibu, n'omu kubara. Isomo lyona na art, RE. No. Kubaheereza bakuleeta mu irwarro, okakora ki? Bakandeeta irwarro lya hanu, e Mazoke. Kandi Kyarusozi bantambirrayo kuli, lya sente. Taataho sente yaitu, hamu erya busa, hamu erya sente. Na dokita. Bandeeta muli hali eruguru aho. Nibantambirra kunu ha Syaka. Aho mbere bampikiriza. Kuza kwija. Bantambira na Bwiruka, bantwarayo oku. Nibantambira. Dad wange ayehumwire ensi, niyandetaga ntambira. Hati hanu omazire obwire bwingana ki mu irwarro hanu? Maze week, balaza. Nkaija balaza, tukantekaniza Sande okwija. Daddy yaija mu kiro, nakora, akagenze mwa mukazi bandi. Na basatu. Hati obu yaija mu kiro, yapakinga nyenkyakara, tugende. Twaija kwija, twine na puroguramu, twaija. Naletebwa nange, pikipiki, bodaboda, na motoka emu. Baija mupakira ha muhanda, mupakira, mbakwara boona abakozi. Nenda kupakira, barugamu, barugamu, barugamu. Mpaka obu twaruga, tukyaho Mpanga. Tukyaho Mpanga nagamba, mpa boda, yambikyaho. Yagamba naija kusuubura embuzi y'okwita. Timanya obundi bahikire bamuta mu nkomo. Kongo Alemanzani yali alese pikipiki, oli musurukale, kandi musurukale muzibu. Nabimanya nanye byakangwaho muzibu. Hanu yahuliire ki, obundi banu bakemara kweyita. Kuba n'ekizibu kigumire. Nyowe nali mbazitinga kurugayo. So, Dad wawe akakuhisa ha gate yakunagaho, yagarukayo? Yasigaye ntahamu, yagamba mutahemu mwosi, natahamu. Natahamu no? Natahamu nyowe. Yagarukayo? Akaija na mutabani we, na bampa boda. Aba Alemanzani oli omusurukale. Baana be nibandesere. Hati na Byaruhanga, Alemanzani namweta mwana we. Kuba nwaswera ki, muhara wawe, wakwenda omusurukale. Mukuru wawe. Abwaki akakuleka wenka, weyagarukayo? Nanye tindo kumanya. Yakulekera sente? Nkateera kusimu, atampe sente. Akagura akasoda ako. Nomanya akasoda ako bakutunda ki plastic. Konka. Yakampa 1000. Yagamba ngule akasoda nukwo nywe. Nukwo naguzire. Na nkaba ni motoka ndi kubi, naija nimbulensinga, nintanaka. Nyowe kuba ebifuta ebya motoka nibinyingira nukwo nalindi. Kyonka hali ampaire omubazi Buganda, obusungu bw'ekibiriti, mbutamu kanwa. Nga ntabiguzire obu. Naheza omukazi ondi nkaiwe, sister wange, asibire isoke, ati, "Genda ongurre." Ongurre ki? Akajwisi k'okunywa. Kagwa nga ndi kubi, omutima gwona ngwenda kugurukayo. So, hati hanu hamazire obwire bwingana ki? Nkaija balaza. Ijo balaza mpikize wiiki. Hati oli ota? Hangwa nimutambira ndi omu fara. Ekizibu kiri nka? Omu kifuba omu. Na hanu, Ekizibu ekifuba kiri kita? Ndo hati mpora.